Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan pembongkaran bangunan SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin. Pembongkaran ini sebagai tindak lanjut setelah keluarnya hasil penelitian wan analisa kelayakan bangunan nang dilakukan bidang pengawasan bangunan wan bidang cipta karya Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, nang menyatakan bangunan sekolah berlantai dua tersebut kada layak huni dengan kerusakan mencapai 68 persen. Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan pembongkaran bangunan SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah. Pembongkaran ini sebagai tindak lanjut setelah keluarnya hasil penelitian wan analisa kelayakan bangunan nang dilakukan bidang pengawasan bangunan wan bidang cipta karya Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, nang menyatakan bangunan sekolah berlantai dua tersebut kada layak huni dengan kerusakan mencapai 68 persen. Kabid Pembinaan SD Dinas Pendidikan Banjarmasin, Ibnul Qayyim, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 29 Agustus 2024 mamadahakan, dinasnya telah melakukan rapat bersama dengan komite sekolah wan kepala sekolah SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin untuk membahas rencana pembongkaran bangunan tersebut. Supaya proses belajar mengajar selawas pembangunan di sekolah tersebut kada terganggu, maka ujar Ibnul Qayyim, peserta didiknya beserta pengajarnya akan disebar ke sekolah lain nang letaknya berdekatan dengan SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin. Namun sebelum melakukan penyebaran pengajar beserta peserta didik, dinasnya ujar Ibnul Qayyim akan melakukan pertemuan dengan pengawas sekolah wan kepala sekolah di sekolah nang akan ditempati oleh pengajar maupun peserta didik SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin. Karena memang dari PUPR sudah mengeluarkan kerusakan bangunan 68 persen, maka bangunan itu sudah tidak layak lagi digunakan. Nah, salah satunya nanti kita akan melaksanakan rombak total, dan permasalahannya yang harus kita laksanakan sekarang ini adalah siswanya. Nah, rencana kami siswa ini akan kami sebar dulu sementara ke sekolah-sekolah terdekat karena berhubungan dengan bangunan yang sudah tidak layak lagi dipakai. Oke. Ya, untuk SD-nya yang terdekat di Mawar itu ada Mawar 4, Mawar 6, Mawar 8 sama Mawar 2. Nah, rencana kita taruh di sebarnya di situ. Kita menyiapkan perencanaan di 2024, 2025 terkait perencanaan itu, pembangunannya juga dilaksanakan. Sekarang ini tahap pertama kami akan menghitung dulu aset yang akan segera diajukan penghapusan aset di sekolahan. Ini untuk saat ini Pak, apakah masih melangsungkan pembelajaran atau seperti apa mungkin ya, untuk siswa Pak? Sementara ini masih melakukan pembelajaran, cuman kita masih tidak merekomendasikan banyaknya di dalam kelas, jadi dibatasi. Ibnul Qayyim menyatakan sebelum memasuki tahap pembongkaran bangunan akan dihitung terlebih dahulu mengenai aset-aset sekolah nang akan diajukan untuk dilakukan penghapusan. Pembangunan SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin akan dilakukan pada 2025 mendatang dengan anggaran mencapai 3 miliar rupiah.